Kwonka nandashaba DJ Marayo. Groomsmen and maids, abantu aba babacumite engaro z'amaani munonga. Kandi bahara mwe mwe bari kuvuga nk'abo bashaija. Okay. Iwe otera engaro arandeeba. Cyril, nikyo. Ezaho obaase kuborohereza buri ekihuro ky'okubanza, kandi nikyo ekyo ahaiguru. Amahanga agari omu East African Community. Waahurira ekigambo Uganda, iwe kora ekintu. Turaza kushuma mpora, mpora, mpora. Tanzania. Shumyaho kakye. Kenya. Shumyaho kakye. South Sudan. Kakye hasi. Burundi. Hasi. Yagira obwira Loyce Kayoli. Uganda! Right, right, thank you so much. Okay. Abandi corruption ni bazaro, tike yiyi. Ni okwehangana mwana wa mawe. Okay, ka turebe. Omu ngaro z'amaani! Ekyo kyenyine. Imwe muri itwe tuyemo ogw'engaro. Yes. Twine enshonga. Okay. Cyril yamuriisa. Kare, ak'okunywa. Ak'okunywa. Ohereza ak'okunywa nyewe. Okay. Loyce, Cyril naakugambira gye munonga. Ndege n'eshagama yahe ngo yahabwere mucacerizo. Kumene okora ko wano kino kunyishiraho. Mazima, ekyo kyo kintu. Kare, muhereze ndizo glass turebe. Wende mwago tumera mare, uzaregere. Aine ensho. Egi mpanga yamanyirire ekitiribiita. Aine mpanga yo sahasi. Ahora akunde ni ha. Mpora haza. Ahora kwa ngwire mbwenu. Omutware mpora ko kuzaza shoya. Reeba omwana. Mpora! Haza wese obanze wagara abaana. Amagambo sora kusiga. Come on. Okay. DJ, mbwenu Cyril mwana wa mawe. Wewe bari kukora omurimo. Karabo musiri yeye ko musiri oshitame. Yeye ko musiri oshitame.